Eko, eko, tana e, ʻi ha kovi pelelei, ʻoku ʻi ai ʻa Tonai, ʻoku maʻu ʻi Matanai. Te te nofo maʻu ē, te te kai mo inu pē, ʻoku ʻi ai ʻa Tonai, ʻoku maʻu ʻi Matanai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻikai pē ke mau fiu pe pahi he lotu ki he ʻAfiona, ʻo kole pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hanga ʻo ngaohi homau loto, ke mau fanongo ki hoʻo folofola, mau moʻui ʻaki, ʻaki ʻa ia ʻoku ʻi ai kimautolu ʻe fakatomala, afe mei heʻemau ngaahi kovi he kuo vave e tuʻunuku mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, e folofola kuo ke tokonaki he ʻaho ni, fakateuteu homau ngaahi laumālie kotoa pē, nautolu, kaungā Kalisitiane, kaungā tui, kaungā pilikimi kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he ope, tuku ke ofongi ʻa kimautolu ʻe he folofola ni, koeʻuhi ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi, ke mau aʻusia e ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ai pē, ngaahi fakatapu toutou ʻaofaki atu pē mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike, ʻa e platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, kae ʻatā pē ke hoko atu ai pē ʻa ʻetau ako pē mei heʻene folofola, tokoni ʻa e kau malanga, moutolu kotoa pē ʻoku mou fakaʻamu ke malanga he ngaahi folofola ko eni, tau hoko pē ʻetau ako Tohi Tapu ni, ke kinikini, pea holoholo ha ngaahi tefitoʻi fakakaukau ke fai hano malangaʻi. Kae meʻa tēpū pea muʻa hake, tokonaki, meʻa tōpono maʻa hotau laumālie, koeʻuhi ko e fononga ʻoku tau fai, he pilikimi ʻoku tau fononga ai he māmani ko eni, talamai ko ʻetau fononga ki ʻitāniti. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻo pē, mou meʻa mai pe ko fē pē ha tapa ʻoku ke meʻa mai mei ai. Naʻa ko e ʻaho eni ʻe tukuange ho laumālie, fakaʻatā ho laumālie, tuku ke hanga ʻe he folofola ʻo alasi, tuku ke hanga ʻe he folofola ʻo fakahinohino, tuku ke hanga ʻe he folofola ʻo fakamaama hotau ngaahi vaʻa hala kotoa pē ʻi he fononga ʻoku tau fai. Kae kehe, ko e folofola ʻoku fakaʻamu ke fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni, toʻo ia pē mei he Fuakava Motuʻa, tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, 18 e vahe, te u kamata lau mei hono ʻuluaki veesi ki he veesi 11. Fai mei ai ʻetau ako he ʻaho ni, Selemaia vahe 18, veesi ʻuluaki ki he veesi 11. Tau lau pē ngaahi veesi, hangē ʻetau anga maheni ke fai ki ai hano ngaahi fakaʻuhinga, kae ʻomai hano ngaahi tefitoʻi fakakaukau ke ofongaki ʻaki kitautolu, fakamāsila ʻetau tui, fakahuluhulu ʻaki e vaʻa hala, e hala fononga ʻetau moʻui, koeʻuhi kotoa pē ke taumuʻa tonu, kae ke fakamahino, hangē ko e lea maheni, pe ko e kaveinga e fonongaʻanga, e ngaahi platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ke tau ō pē mo Sīsū. Ko ʻetau ō mo Sīsū, ko e fakatonutonu kitautolu ki he meʻa ʻoku talamai ʻe he folofola. Ngaahi meʻa ʻoku tau anga maheni ki ai, ngaahi meʻa ʻoku tau fononga mo e tukufakaholo, kae tukuange ʻa e folofola ke ne mānava mai. Tukuange ʻa e folofola ke ne fakahinohino kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau fononga ʻoku fai, koeʻuhi ko ʻetau taumuʻa kotoa pē, ʻikai ke tau fiu pe tau pahi, he lea ʻaki e lea fungani ko e taumuʻa ʻetau fononga, ko ʻetau fononga ki ʻitāniti. Taumuʻa ʻetau fononga he māmani ko eni. Ko ia ʻoku tau fakatoʻotoʻo holo pē ʻetau fanga kiʻi ngafa mo e ngaahi fakakakato, ngaahi meʻa ko hotau ui he māmani ko eni, ʻoku tau ʻamanaki tautolu ki ʻitāniti. Sai, Selemaia vahe 18 pea ko e veesi ʻuluaki ki he 11. ʻOku ou fakaʻamu kimuʻa pea tau hoko atu ki he vahe 18 ē. Fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ui ko ē naʻe fai ʻe Selemaia, ʻia Selemaia vahe ʻuluaki pea ko e veesi 10, e vahe kimuʻa. ʻOmai e foʻi tefitoʻi fakakaukau, ko e tefitoʻi ngāue fakapalōfita ē. Ko e ngāue fakapalōfita ē naʻe ui ai ʻa Selemaia. Ē, kapau te tau fakatokangaʻi, ʻilonga lelei ʻaupito pē ia e foʻi ngāue mo e ngafa ko ia naʻe ʻoange ʻe Selemaia ʻi he vahe ʻuluaki veesi 10. He ko ia pē eni ʻoku toe ʻomai e fakakaukau ko ia, taaʻi mai e nota tatau pē ʻi he vahe 18. Pehē ko ē ʻi he vahe ʻuluaki veesi 10, ko e ui ko ē ʻa Selemaia, ke taʻaki, pea laiki, ē? ʻA ia ko e lea fakapilitānia ko e pluck up, taʻaki, pull down. Pea ke maumau, destroy, ʻo fakaʻauha, overthrow. Ē? Ke maumau pē fakaʻauha pē, ko hono langa, build, pē ke tō. Ko e ngaahi ngāue ia ʻa e palōfita naʻe fekau, ke taʻaki, laiki, maumau, fakaʻauha, ʻikai ke ngata ai, langa, pea tō. Ē? Puke maʻu e foʻi fakakaukau ko ia ʻoku tau fononga mo ia ʻi he vahe 18 ʻa e ʻaho ni, he ʻoku fakaʻata mei ai e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi ui naʻe fai. Manatuʻi kapau te tau toe fakafoki ke tau toki fakapuipuituʻa ʻa Selemaia. Selemaia eni kuo ʻosi ʻa ʻAisea ia, mo e kau palōfita senituli valu. Fakaikuiku mai eni ia senituli ono ke teu senituli fitu ki he senituli ono. ʻA ia ko e meimei ko e haʻa tuʻi Siosaia, fakahaʻu mai kia Sehoiakimi, fakahaʻu mai ki he tuʻi fakamuimui ko eni ko Setekaia. Pea haʻu hake ʻa Pāpilone, Pāpilone mo Nepukanesa ʻo ʻave kinautolu he fakahē. Kae kehe, taimi ʻa Selemaia, matamata tau fakahangē, tau fakatalanoa, ko e tuʻunuku e fakamaau ia ki Siuta. Kuo ʻosi tuʻunuku ʻa e tautea ia. Matamata ke fakatomala, pe ke ʻi ai nai haʻane faingamālie, ka kuo ʻosi tuʻunuku kotoa e tautea ia ʻo e ʻOtua ki loto Selusalema, pea ki Siuta. Ē? Ko e puipuituʻa, pea naʻe ʻuhinga ʻene ui ai pē ko e palōfita loʻimataʻia, ko e palōfita mamahi, palōfita weeping. Ē? Ko e ʻuhinga kuo ʻosi ʻamanaki, ʻosi tuʻunuku e Siuta ia ki he tautea ʻa Sihova. Ē, kae kehe, tau fononga pē he ngaahi veesi, veesi 1 ki he veesi 4. Folofola ʻa e ʻOtua kia Selemaia. Ko e folofola naʻe hoko kia Selemaia meia Sihova ʻo pehē: Tuʻu ʻo ʻalu ki he fale ʻo e tufunga ipu ʻumea, pea te u tuku ke ke fanongo ai ki heʻeku lea. Veesi 3 pea mo e veesi 4. Pea u ʻalu hifo ki he fale ʻo e tufunga ipu ʻumea, pea tā ʻoku fai ʻene ngāue ʻi he mīsini. Pea ka maumau ʻi he nima ʻo e tufunga ʻa e ipu ʻoku ne ngaohi ʻaki ʻa e ʻumea, pea ne hanga ʻo ngaohi ia ki he ipu kehe. Ha meʻa pē naʻe hā lelei ki he tufunga ke ngaohi. Ē? ʻA ia ko e fekau eni pe ko e talanoa eni e tufunga, fale ʻo e tufunga ipu ʻumea. Matamata pē pe ko e talanoa in reality naʻe ʻalu ki ha fale tufunga ipu ʻumea, pe ko e talanoa fakaheliaki. Ē, ʻo e fakakaukau ʻene heliaki, ke ne mamata ki he fale tufunga ipu ʻumea. Ē, ʻa ia tau ʻilo kotoa e taimi ʻoku takao ai e ngaahi takainga, ʻa e kelekele, hūfanga he fakatapu, pe ko e kuonga ko ia ʻoku hangē ha sima pē, ē? ʻA ia ʻoku ne takai e ʻumea kātoa, ngaahi ʻumea ke faʻu e shape ʻo e ipu, pe ko e sioki, pe ko e ngaahi siāvai, pe ko e hā e ngaahi faʻahinga fōtunga pē ʻo e ipu, ʻoku tefito kotoa ia ʻi he nima ʻo e tokotaha tufunga. Ē? Pe ʻe fuo fēfē e ipu, pe naʻa pē mo e ipu ia kuo maumau, te ne hanga ia ʻo maumau, ke ʻai ʻaki ha fōtunga kehe. Naʻa mo e ipu naʻe tefito ai ki he sioki, ka kuo hoko ia ʻo maumau, te ne hanga leva ia ʻo takao, ē? Ki ha fōtunga kehe. Ko e meʻa naʻe fekau ʻe he ʻOtua kia Selemaia, ʻalu ʻo tuʻu ʻo mamata ki he fale ʻo e tufunga ʻa e ipu ʻumea. Ē? Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku tefito ʻi he nima ʻo e tufunga ipu ʻumea. Sai, ko e foʻi metafoa, ko e foʻi heliaki, ko e foʻi talanoa, ʻe tō eni ke apply leva ia, ko e hā leva ʻene ʻamanaki kia kitautolu, ko e hā leva e reflect, pe ko e hā leva e ʻuhinga e hū e foʻi talanoa ko ē ʻa e ʻOtua, ke ne reflect ki he tūkunga ʻo e Siuta. Context ia, ko e tūkunga ia, ko e tuʻunuku e tautea ʻa Sihova ki Siuta. Ke nau ngaahi faikovi, ngaahi faikovi, nau hiki ʻo tauhi tamapua ʻaitoli, nau hiki ʻenau fai kovinānite mei he ʻOtua fai kovinānite, mo e ngaahi fonua muli, mo e ngaahi fonua takatakai, nau hiki ʻenau falala, nau hiki ʻenau tokanga, ʻamanaki ke tō ko e kālepi huofaki, hoko mai ko e kālepi vao. Ē? Sio ki he, ko e ngaahi tau ko e context ia e foʻi talanoa, sai. Veesi 1 ki he veesi 4, ʻoku mahino lelei pē. Veesi 5 pea mo e veesi 6. Pea hoko e folofola ʻa Sihova kiate au ʻo pehē, Fale ʻo ʻIsileli ē, ʻikai koā te u lava ke fai kiate kimoutolu ʻo hangē ko e tufunga ni? Veesi 6, Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Vakai, hangē ko e ʻumea ʻi he nima ʻo e tufunga, ko kimoutolu ia ʻi hoku nima, siʻi fale ʻo ʻIsileli. Tā ko e tatau eni, tā ko e ʻīmisi eni ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua ki he ʻIsileli, ē, pea ki he Siuta. ʻOku hangē ko e takao heʻe tufunga ʻumea ʻa e ipu ʻumea. ʻOku tefito pea mei he shape, pea mo e moʻui, pea mo e mate, mo e langa, pea mo e tō, pea mo e lahi, mo e moʻui ʻa e ipu, mo e ngāue ʻa e ipu, mei he nima ʻo e tufunga. ʻE tufunga ʻumea. ʻOku pehē veesi 6, ʻoku pehē pē ʻa e fale ʻo ʻIsileli ʻi he ʻaofinima ʻo Sihova. ʻA ia pea ngaahi fakatotolo ia ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu pehē ngaahi myth. Ko e kuonga ia ko eni naʻe tui pē kakai ia kia Sihova, pehē pē nautolu ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli naʻe taki pē nautolu mei ʻIsipite. Ko e pehē nautolu ko e sio ia ki he future. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi ʻotua, hangē ko e, ʻo ongo mai mei ʻAsīlia, ʻo ongo mai mei he ʻotua Kalisi, ʻo ongo mai ngaahi ʻotua Pāpilone, mei Peali, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi ʻotua ia ʻoʻona, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi taʻau ia ʻoʻona. ʻA ia ko e faʻahinga tui kehe ia naʻe aʻu ki he ʻatamai ʻo e kakai ko eni. ʻO nau pehē tokua naʻa nau tokua, ko e sovereignty, pe ko e māfimafi, pe ko e langilangi ʻo Sihova Sāpaoti ia, matamata ʻoku fakangatangata pē. ʻE, pe fuʻu aʻu ia ki he kahaʻu, ʻe, kae ke fakamahino he talanoa ʻo e ʻaho ni, ma piko ngaahi myth pē, ko e anga pē ʻa e fakatotolo ʻa e Tohi Tapu. Ka ko e fakamahino ʻo e ʻaho ni ia ki he Siuta, ʻaki e fale tufunga ipu ʻumea, mei he fōtunga ipu, ʻoku tefito kotoa pē ʻi he nima ʻo e tufunga ʻumea, ʻo tatau pē ia pea mo e fale ʻo Siuta. ʻA ia ko honau future, ko ʻenau ʻaneafi, honau lolotonga, mo e aʻu ki ha pongipongi aʻu ki he ngataʻanga ʻo e taimi, ʻoku tefito kotoa pē ia ʻi he toʻukupu māfimafi ʻo Sihova. Fakatokanga ki he foʻi meʻa ke mahino ʻaupito, ki he māfimafi e ngeia ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻenau toe fakalea ʻe taha, fakamaau ʻa e ʻOtua. Tonu, ka pehē he tufunga ʻumea, laiki ʻa e ipu ko eni, ko e laiki ʻa eni. Ka pehē he tufunga ʻumea, ʻo fakaʻofoʻofa ʻa e ipu ko eni, ka kao ia ke fakaʻofoʻofa pea ʻaonga ia. ʻE tefito pē ia ʻi he mamata pea mo e fofonga ki ai ʻa e tufunga ʻumea. Sio ki he mālie e fuʻu talanoa tafe lelei, talanoa fakatātā, veesi 1 ki he veesi 4, fakahoa mai leva ki he tūkunga, veesi 5 ki he veesi 6. Sai, tau hoko atu ki he veesi 7, veesi 8. Ka fokifā te u lau ʻi ha kakai pe ha puleʻanga ke taʻaki ia mo holoki mo fakaʻauha. Ka ʻoka tafoki ʻa e kakai naʻa ku lea ki ai mei he kovi ko ia, pea te u fakatomala ai ʻi he kovi naʻa ku fakakaukau ke fai ki ai. Fakatokanga hangē ko ʻetau fakatalanoa puipuituʻa ʻanenai ʻi he Selemaia vahe 1 pea mo e veesi 10. Talanoa ʻeni ʻo e taʻaki, pea mo e laiki, talanoa ki he holoki, fakaʻauha. Ko e ngaahi meʻa ʻeni, ko e ngaahi veape, ko e ngaahi talanoa ʻeni ʻo e ngāue fakapalōfita ʻa Selemaia, ke tala ki Siuta. Ko ʻene tala mai ʻe Sihova. Ne? ʻA ia naʻe ʻosi tuʻunuku ʻa e kakai ʻIsileli, kakai Siuta ko eni ki he tautea ʻa Sihova, veesi 7, ki he taʻaki, holoki, fakaʻauha. ʻOsi tuʻunuku ʻa e kakai ia ko eni ki ai. Pea ʻosi tuʻunuku ʻa e māmani ʻa kinautolu, ʻenau fai e finangalo ʻo Sihova ki he taʻaki, holoki, fakaʻauha. ʻOsi tuʻunuku, ʻa ia mahino naʻe, ko ʻetau moʻui ka ko ena ʻosi fakatau ia ki mala. Pea ʻosi fakatau pē ka naʻa tau ʻalu pē he monū mo e tāpuaki, ngoue ʻi he, pea tau talangataʻa, tau neongo mātuʻa, tau fononga pē he angahala ko ia. Tupu ia angahala pē. Fononga mai pē kei angahala, ʻosi tuʻunuku kātoa ki he taʻaki, laiki mo ʻauha. Ka kuo ʻomai hunuaki mai ʻa e kiʻi fakamonū ē, mo e fakatuʻamelie. Pehē leva ko e he veesi 8, ka ʻoka tafoki ha kakai, ko ʻenau, naʻa ku lea ki ai mei he kovi ko ia, pea te u fakatomala ʻi he kovi naʻa ku fakakaukau ke fai. Ko e folofola ʻa Sihova. Ne? ʻO kapau ko e meʻa pē te ne taʻofi ʻeku ngāue ko eni ʻa e laiki pea mo e fakaʻauha pea mo e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻO kapau ʻe tafoki ʻa e kakai ko ia mei he kovi kotoa pē. Fakakaukau ʻeni ʻo e tafoki ʻo e fakatomala. Turn, ē? Ko e turn, kapau naʻa pehē ko e tikilī ʻe teau uanoa moʻoni. Turn, ē? ʻAupito ʻete moʻui, ko e repent ia, ko e fakatomala ai. Tafoki leva ʻete moʻui. Afe mei he ngaahi kovi kotoa pē. ʻO hangē ko e folofola ʻa e ʻOtua. Tala mai leva ʻe fakatomala Sihova. ʻE fakatomala mo ʻene ʻa Sihova kae ʻoua te ia, ʻe ʻamanaki ke tuʻunuku e kakaha ko eni, ʻo e laiki, taʻaki mo e fakaʻauha ko eni, ki he faʻahinga ko ia. Fakatokanga ia, ke foʻi ngāue te tau fai, ke tau lava, haofaki ai kitautolu. Haofaki ai kitautolu, pea mei he laiki mo e fakaʻauha, naʻa tau ʻosi tuʻunuku pē ʻa māmani ki ai. Ka ko e talanoa ni ki Siuta pē ia. Neongo ne hoko pē ia he konga ko eni, senituli 7, senituli 6, senituli 5, ka mā, kimuʻa ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e konga mahomo pē ki māmani, lea palōfita ia ki māmani kotoa. Kau ai koe pea mo au, ka tau tuʻunuku ki he fakamaau ko ia. Ka tau tala mai, ka ʻo kapau te tau tafoki mei heʻetau ngaahi kovi. ʻE turn, fakatafoki, ē? ʻE fakatomala e ʻOtua. How ki ʻOtua fakatomala? ʻI he angahala, not ʻi he angahala ʻisa, ʻi he fakaʻauha, pea mo e fakamaau ʻo tuʻunuku ki he faʻahinga tangata. Ka tau mālie ʻaupito, ē? Hoko ʻe ko e veesi 7 ia, pea mo e veesi 8. Hoko leva ki he veesi 9. Pea ka fakafokifā te u lea ʻi ha kakai, pe puleʻanga, ke langa hake mo hunuki hifo. Ē? Pea tau ʻai ʻa e ʻamanaki pē taha, ke langa, ē, mo hunuki patu, ko Selemaia 1 veesi 10, ʻikai ke ngata laiki fakaʻauha, ē? Taʻaki, ʻikai ke ngata langa pea tō. Ko e hunuki, langa, tō, hunuki. Ko e fakakaukau ia fakatuʻamelie, fakakaukau ia restore, fakakaukau ia fakamālanga hake ʻa ʻIsileli, ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, ʻe he ʻOtua, naʻa ne fakakaukau fakafaingamālie fakamoʻui. Ē, veesi 9 ē, sai, veesi 10. Ka ʻo kapau te te fai ʻa e meʻa ʻoku tau kovi kiate au, ʻo ʻoua te te fakaongo ki hoku leʻo, pea te u fakatomala ʻi he lelei ʻa ia naʻa ku pehē ke fai ki ai. Ē? Sio, ʻikai ke ngata naʻe tuʻunuku mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ke haveki ko ʻetau ngaahi angahala. Naʻe tuʻunuku mai pē foki, pea mo ʻete monū, pea mo e langa hake, mo e hunuki hifo, pea tō. Hono fakamālanga, restore, restoration. Restore kitautolu mei he ngaahi angahala, mo ʻetau tuʻunuku ki he fakamaau. ʻO kapau leva ʻe tuʻunuku mai leva ʻa e lelei mo e ngaahi tāpuaki ko ia, ʻoku ʻikai pē ke tau fakatomala kitautolu. ʻOku ʻikai pē ke tau afe kitautolu mei heʻetau ngaahi kovi. Hangē ko e veesi 10, ʻoku ʻikai pē ke tau fakaongo, tā meʻa ko e fakaongo ki hoku leʻo pea fakatomala. Ko e fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, ko e fakakaukau ia ʻa e kaungā Kalisitiane ʻoku tau fai ki he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. ʻOku tau fai ki he meʻa ʻoku fakahinohino kiate kitautolu ʻe he folofola. Fakaongo ki he leʻo, ko e leʻo ia ʻo Sihova. Leʻo ʻo Sihova ʻa ia naʻe ʻai kakano naʻe hoko mai ko Sīsū Kalaisi, words, logos. Hoko mai ko Sīsū Kalaisi, pea hāʻele ʻa Sīsū Kalaisi ko eni ʻoku tau, ʻi he ʻikai ke tau exist, ʻi he ʻo tau lotolotonga, ʻi he Tohi Tapu pea mo e folofola, fakaʻilo mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, fakamānava ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e words ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e leʻo eni. Tala mai ko ia ʻoku ʻikai ke fakaongo ki hoku leʻo, te u fakatomala ʻi he lelei ko ē naʻa ku ʻamanaki ke ʻave ki ai. Hangē ko e vice versa. ʻA e foʻi talanoa ʻa e veesi 7 ki he 8, mo e veesi 9 ki he 10. Tuʻunuku ki he fakamaau, ʻo kapau leva te ke afe mei he kovi, fakatomala. ʻA ia leva he ʻikai ke tuʻunuku e fakamaau ia kiate koe. Hangē foki ʻe fakamaau ʻa e ʻOtua ia ha taha ʻoku fakatomala. Sai, kapau leva naʻe tuʻunuku mai ha lelei kiate koe, ka ʻoku ʻikai pē ke te fakatomala ia mo fakaongo ki he leʻo, fai ki he moʻoni ʻo e folofola, tā tuʻunuku atu ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate koe, pea mo au, mo kitautolu kaungā Kalisitiane, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke tau fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. Ko e hā e ʻuhinga? He ko e ipu ʻumea, ko e ʻumea ia ʻoku ʻi he malumalu ʻo e ʻaofinima ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tefito ʻetau moʻui, ʻetau kiʻi mānava, ʻetau kiʻi efu pe ko hotau sino, mo hotau kiʻi laumālie ʻi he ʻaofinima māfimafi, sovereignty of God. ʻOku tefito pē ia ʻi heʻetau kiʻi moʻui kotoa pē. Ē? Kae kehe, pea fakaʻosi leva ʻa e veesi 11. Pea ko eni, lea muʻa ki he tangata Siuta, pea ki he nofo Selusalema, ʻo pehē, Folofola eni ʻa Sihova, vakai, ʻoku ou tufungaʻi ha kovi ke fai kiate kimoutolu, pea ʻoku ou faʻu ha fakakaukau ke mou kovi ai. ʻE, mou foki takitaha mei hono hala kovi, mei hono hala kovi, ʻo mou ngaohi ke lelei homou ngaahi ʻaluʻanga, ʻo homou ngaahi faiʻanga. Ē, ʻa ia hoko mai leva ki he veesi 11, nofo ki he fakakaukau pehē, hangē ʻetau nofo fakatufunga he ʻOtua ha kovi. Ē, ʻio mahino, mahino he ko e ʻuhinga, ko e palōmesi ia, ka ko e kovinānite naʻa tau fai pea mo e ʻOtua. Ka ʻikai ke tau fai ʻa e finangalo, ʻe tuʻunuku e fakamaau kiate kitautolu. Kapau leva he ʻikai ke tau fai e finangalo ʻo tau fakaongo ki he leʻo, ʻe tuʻunuku e fakamaau kiate kitautolu. Ē? Ka ko e veesi 11 ʻe ko eni naʻe hanga ʻo fakaʻinisi mai kiate kitautolu ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Sio ki he veesi 11, ʻosi tuʻunuku, ʻosi fatu e ngaahi meʻa fakamaau naʻa tau tuʻunuku kitautolu ke mate. Mate ko e ngaahi ʻetau angahala. Ko e taimi leva ʻoku tau apply leva ia ʻa e Fuakava Motuʻa, ke fakamāʻopoʻopo ki he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he Fuakava Foʻou. Manatuʻi ʻetau ngaahi ako malanga. ʻIkai ke tau hanga ʻo fakafetaulaki e Fuakava Motuʻa ke uho ia Sīsū Kalaisi, ʻikai ke kakato e malanga. Luke vahe 24 veesi 44. Kuo pau ke fakamoʻoni kotoa e tohi lao, tohi kau palōfita, ngaahi tohi taʻanga kotoa pē, ke hilio ai ko Sīsū Kalaisi. Sai, hangē ko ʻetau ako mai, kuo pau ke tali e ngaahi pē ʻīmisi ʻa e ako mai ʻa Sīsū Kalaisi. Sai, ko e ngaahi fakamaau kotoa ko eni naʻe tuʻunuku mai ko eni, naʻe ʻikai ke lava ia ʻe ha pulu, pe ʻasi, ʻe he toto ʻo ha lami, ke fai hotau toe fakamolemole, ke toe restore kitautolu. Neongo e talanoa ko eni ʻi he veesi 11, ʻosi tuʻunuku ia ki Pāpilone, ki Siuta, he ko Pāpilone naʻe ʻosi ʻi he matakolo mai. Ko e matatau ʻa Nepukanesa naʻe kona ʻo lau tama he matani kolo Selusalema, ke toʻi ne lea Selusalema. ʻE, ʻosi lau tama kinautolu ia, ʻosi tuʻunuku ia. ʻE, pau ni pena e hoko ia. ʻO taki pōpula ia Setekaia ʻave nau, ʻo toki foki mai fakahē ia hili ha ngaahi taʻu. ʻE, hili ha ngaahi taʻu foki mai fakahē ia, ko ma Selupepeli, kau taulaʻeiki, hoko hake Sākaia, Malakai, kau palōfita ko kau toe langa ia ʻo toe Selusalema ko ʻo kake. Ko e talanoa ko eni naʻe ʻosi tuʻunuku, naʻe ʻosi tuʻunuku e fakatomala. Matamata ko e hulu mai veesi ko eni ki hotau kuonga. Hulu mai ki Tonga. Hulu mai kia kitautolu, ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa pē, ngaahi fāmili. Hulu mai kia kitautolu, ke tau teuteu, ke fuʻu tokonaki e fakamaau ko eni naʻe tuʻunuku mai. Fakafetaʻi. Naʻe ʻosi kakaha ko ē, naʻe ʻosi ʻamanaki ia ke maʻu ʻe he tokotaha kotoa pē, ʻikai ke lava ha pulu ia, hangē ko ʻeku talanoa. Tālunga mo e hoko mai he kuonga e Fuakava Foʻou, hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Toe foaki pē ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻAlo ke haʻu, ko e ʻuhinga ke maluʻi pea ke ʻufiʻufi ʻetau ngaahi, pea ke pukepuke e kakaha e fakamaau ʻa e ʻOtua. Hangē ko e talanoa he veesi 11. Kuo ʻosi tokonaki e kovi pea mo e fakamaau ʻe he ʻOtua ki he kakai kotoa pē. Ka naʻe hoko mai ʻa Sīsū, himi ʻa e Uēsiliana, himi ʻo nongi ʻa Sīsū naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he māmani. Naʻe fehiʻa ke te mate, naʻe fehiʻa ke mau mate, ko e ʻuhinga pē ko ʻemau ngaahi angahala. ʻUhinga naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Hoko mai ʻa Sīsū foaki hono taʻataʻa, foaki ke ne hoko ʻene ʻufiʻufi, ke fito ai ʻetau fakatomala, ke ne hanga pukepuke e kakaha ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua naʻe tuʻu ʻi hotau kakai. Ko e talanoa mamafa pē kia kitautolu kau Kalisitiane. ʻI he mahuʻinga ʻo ʻetau moʻui, naʻe ʻosi tuʻunuku kitautolu ia ki he ʻauha. Naʻe ʻosi tuʻunuku kitautolu ki he mate. Naʻe ʻosi hangē ko e talanoa ʻa Paula, naʻe ʻosi fāʻeleʻi pē kitautolu he fanga fakatapu pea mo e hia, pea mo e angahala. Ko e meʻa angahala pē kitautolu, naʻe ʻosi fatufatu, hangē ko e laiki ʻe he tufunga ʻumea ʻi he ipu ʻumea. Naʻe ʻosi tau kiʻi moʻui hangē pē ko e kiʻi ipu ʻumea ʻi he ʻaofinima ʻo e tufunga ʻumea. Pehē pē ʻaofinima mo e fakamaau ʻa Sihova, siʻetau kiʻi moʻui loto mai. Naʻe pehē pē ʻetau moʻui, ka tālunga e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ke ʻikai ke kakaha ʻa e fakamaau ko ia, ka tau hao ʻi hono taʻataʻa, ʻaki ʻetau tui ki heʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. Fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Tau maʻu ʻa Sīsū pea tau maʻu kotoa ai. Nē? Pea tau fakaʻosi ki he veesi 11, folofola, ʻomai e fakatuʻamelie. Mou foki takitaha mei hoʻomou hala kovi. Foki. Fakatonu fakakaukau pē ia, turn around, repent, fakatomala, ʻa e fē meʻa ko ē, foki takitaha mei hoʻomou hala kovi, ʻo mou ngaohi ke lelei homou ngaahi ʻalunga, mo homou ngaahi vā, ngaohi ke lelei hotau ngaahi ʻalunga mo hotau, ʻa ia ko e ʻuhinga, fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui, fakatotonu kitautolu ki he meʻa ʻoku fakahinohino ki ai e folofola, meʻa ʻoku fakahinohino ki ai e Tohi Tapu, ko e ʻa e kāpasa, ko e ʻa e maama, ko e ʻa e tūhulu, ko e Tohi Tapu ʻa e ama takiloa, ke ne huluhulu hotau vaʻe hala ʻi tuʻa faʻitoka. Meʻa ke fakatotonu kiate kitautolu. Meʻa ke fakatotonu kiate kitautolu ki he Tonga, kaungā Kalisitiane. Pea ʻoku ʻamanaki pē kuo ongo e folofola ko eni ki he laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai ki ʻapi na. Meʻa mahuʻinga ʻa e kau malanga ke tau malanga, ke uho maʻu pē malanga ʻi he fakatomala. Fakatomala, talu e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi he Fuakava Foʻou. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha, ko e ngaahi kaveinga malanga ʻa Sīsū, mou fakatomala, he kuo vave e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talu eni he senituli ʻe kuo ngata ai, ko e taʻu eni ʻe 2022, ʻoku kei malangaʻi fakatomala he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia kapau ko e taʻu eni ʻe 2022, aʻu mai ki he ʻaho ni, matamata pē kuo tau ofi atu ki he matāfanga ʻo e hāʻele mai. Pe ko ʻetau fononga eni hangē ko e taimi valu noa ko eni, taimi ʻakapulu mo tau maheni ē, ʻe mā mo ʻakapulu. Mahalo ʻetau fononga eni he kiʻi taimi lavea. Kiʻi taimi ko ē toe siʻi pē lavea. ʻA ia ʻoku lea ki ai ʻa 2 Pita. Tā ko e fakatuai pē ʻe Sīsū ʻene hāʻele mai ke fakamaau ʻa māmani, ko e ʻuhinga ko ʻene anga mokomoko pē. Mo e ʻikai ke ne loto ke mate, pea ke tau ʻauha ʻetau ngaahi angahala, ka tau aʻusia he taha kotoa. Ko e pole ʻa kitautolu he ʻaho ni, kaungā Kalisitiane. Tau nofo ʻo fakakaukau ki ai. Fakapapauʻi, tau foki mei heʻetau ngaahi hala kotoa pē. Tau foki hala kovi mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi na, ʻoku ke lolotonga tō loto ʻi he angahala. ʻO kole fakatomala leva. ʻA e fepaki kovi. ʻE tuʻunuku e fakamaau ʻa e ʻOtua ia ki he kakai angahala. ʻOku fakaʻamu ke ʻoua te tau lea au. ʻOua te tau toe lea au ʻi hotau kuonga. Kapau ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi na, ʻoku ke fakakaukau ʻi he angahala ke fai, fakamamaʻo mei ai. Tōmui, ʻe tuʻu ngali tuai e ngaahi ʻaho ia ke tau toe fai ha kovi ke toe fakamoleki hotau taimi ha meʻa noaʻia. Kapau ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi na, ʻoku ke nofo ke fakakaukau ke lau ki ha kaungāʻapi, ke fakakaukau ke fai ha kovi ki ha taha, ke fakakaukau ke lau mo tuku hifo ha moʻui ha taha. ʻOku kole atu ʻe he folofola ʻo e ʻaho ni, tau hangē pē kitautolu ko e ʻumea, ko e ipu ʻumea ʻi he ʻaofinima ʻa Sihova. Ko e fakamatala ia ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau kiʻi moʻui, tefito pē ia he nima ʻo e tufunga ʻumea. ʻE pehē pē ʻetau moʻui, ka ko ʻetau hao, ka ko ʻetau haoʻanga pē mei he fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻe tau afe mei heʻetau ngaahi kovi. Fakatomala, ke u toe fakamatala ko e hā e kovi. ʻOku ou tui ʻoku ke meaʻi ia lahi. Anga e tauhi ʻetau vā, feʻofaʻaki fakaekovinanite ʻo e mali. Anga e tau feʻofaʻaki, fetauhiʻaki fakalotu. Anga ʻetau fefakaʻapaʻapaʻaki. Anga e ngāue ʻaonga ʻaki ko e hā hotau ngaahi mafai, mo hotau ngaahi lakanga, ʻomai ke tau sevāniti, naʻe ʻikai ke tau faʻa loto ke mau sevāniti, hangē ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ʻoku ʻi ai kotoa e ngaahi meʻa kotoa pē, ke tau hangē pē ko ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Ke hangē ʻetau moʻui ko ia ko Sīsū Kalaisi. Tukuloto, moʻui ʻofa, ʻofa ki siʻi kau uitou, tamai mate. Aʻu atu ki he kaungā fononga, ʻakinautolu naʻa nau fiemaʻu ʻa e lotu, ʻakinautolu naʻa nau fiemaʻu ʻa e tokoni, ko e moʻui ia ʻoku fakaʻamu ke tau fai mai ai. Pea tau afe kitautolu, mei heʻetau toe mole e taimi ʻi he ngaahi matelie, ʻi he ngaahi meʻa ʻe mole hotau taimi ʻi he mā. ʻE tau toe nofo he feohi ke lotu, ʻo toe ʻita ki hai, ʻita ki faifekau, ʻita ki hai mo hai, ngaahi meʻa ʻe toe mole ai hotau taimi. Ko ʻetau taimi ʻoku fuʻu nounou he ngaahi ʻaho. Tau fanongo he fetukutuku ʻa e mate ʻi hotau kuonga. ʻIkai ke toe ui ia he ngaahi mātuʻa, fanga fakatapu hangē ko e maheni, tau maheni he taimi ko ē. Taimi ni ia ʻalu ia he tuʻu tō paloto ia. Ko e manako ia ʻe paki ʻa pate he ngaahi ʻaho ko eni. Haʻu e ngaahi mahaki kehekehe, fanga fakatapu, ngaahi fokoutua kehekehe. Tafe e kuonga ia mei taimi ke ko kau ai koe. Ko e meʻa leva ʻa e tau teuteu. Fakatomala leva. Hangē ko e uki kuo fai ʻe Selemaia. Naʻe uki ki Siuta, uki ki Tonga. Uki kia kitautolu kaungā Kalisitiane. Ngaahi fāmili, fakafoʻituitui, ʻa koe ʻoku ke meʻa mai. Pau, ʻoku ke ongoʻi kiate koe, ko e ke ai ke teke ai ke fakatomala e. Fakatomala fēfē, kuikui pea ke lotu, ʻEiki, fakamolemole kuo u angahala. Hanga fakatafoki au, hanga liliu anga ʻeku moʻui. Ko ʻene hili pē ko ia, ʻEiki, ʻoku ou loto ke ke hanga puleʻi ʻeku moʻui, tali koe Sīsū ki heʻeku moʻui. Pea ke taki ʻeku moʻui, taki ʻeku fononga. Haʻu koe Sīsū, haʻu ke ta ō mo koe Sīsū. Ta ō mo koe Sīsū ki he ngāue. Ta ō ki he ako. Ta ō ki he meʻa kotoa pē ʻoku ou fononga. Ta ō ki malaʻe vaʻinga. Ta ō ʻo fai ʻeku talēniti. Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻI he tataki kitautolu ʻe Sīsū. Tānaki ki ai, fungani lau ʻo folofola. ʻO fakataha pē mo e lotu, ʻe tupulaki ʻa e Laumālie, ko hoʻo fakatomala ia. Pea ke afe mei he kovi, ʻa ia ʻoku uki kitautolu, folofola tonu ia ʻa e ʻOtua, fakahoko mai ʻe Paula, pea ko Selemaia, te tau hao. Pea mei he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai ki māmani ko eni. Ko e tau ange ʻoku ongo lelei ʻa ʻetau ako Tohi Tapu, pea mo ʻetau folofola ʻaho ko eni, ʻoku ou tui lave atu ko e lau mai kapau ʻoku ke ongoʻi ko e lau mai ia, fakamai, puke maʻu ia, puke nima ia, ʻalu fakakaukau ki ai, nofo lotu ki ai. Afe mei heʻetau ngaahi kovi, fakatomala leva. Foki ki he ʻEiki, fakahaohaoa ʻetau moʻui. Fakatonutonu ʻetau moʻui kau Kalisitiane ki he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e fakatonutonu ʻetau moʻui ke anga sio hotau kaungā fononga, anga fofonga mai kakai mo e meʻa fei mai kakai ʻa kita, fakatonutonu kitautolu ke fakahinohino e Tohi Tapu. ʻO kapau ʻe tonu ʻetau moʻui ke fakahinohino e Tohi Tapu, ka te hala ki ai e fofonga mai kakai, ʻe te tau tokanga tautolu ia. Meʻa tau tokanga kitautolu ia, ke tonu hotau ʻalunga ki he finangalo ʻo e ʻOtua, he ko ia ia, te tau aʻu ki he ʻaho, te tau tuʻunuku ki he fakamaau ʻo e ʻOtua, te tau hao he ano afi ko eni. Kae maʻu hotau kalauni moʻui taʻengata mo tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ko e tau anga ta fai tāpuekina kimoutolu, kimoutolu kotoa pē meʻa mai ʻi ʻapi na, siʻetau kau talavou, kau moʻui, siʻi ngaahi fofonga, ngaahi tamai, ngaahi tāpuekina kitautolu ʻaki e folofola ko eni. ʻO fonu fakaʻaho pē kitautolu, fakatomala, he ʻoku vave hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mafimafi, tāpuekina kinautolu kotoa pē naʻa nau fakaʻamu ke liliu ʻenau moʻui, ke nau fakatomala, nau afe mei he ngaahi kovi kotoa pē, ʻi ai ha ngaahi angahala mo e ngaahi faingataʻa, ʻoku fakaʻamu ke nau tuʻunuku ke mau lotu ki he ʻAfiona, huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo fai kinautolu hangē ko e folofola ʻaho ni, fakatonua homau ngaahi anga, mau fanongo ki he leʻo ʻo Sihova, mau fakaongo ki he ʻAfiona, kae tuku ke mau hao he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai. Ke tuku ke ʻalu pē fakamaau ko ia ke tofiʻa pē ʻa Sētane mo ʻene kau ʻāngelo, tuku ke mau siʻi hao pē kinautolu ia, ke mau hao he toʻukupu mafimafi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tāpuekina kinautolu kotoa pē meʻa mai ʻo pē, tāpuekina e polokalama ako Tohi Tapu mo hono folofola. ʻO fonu ia ke mau moʻui, ke mau fakatomala, afe leva mei heʻemau ngaahi kovi, ka mau hao he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai, ʻo maʻu e moʻui taʻengata. Mau lotu mo e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. ʻIa.